Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 6 Desanm. Dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal pa'n aprouv prozedlwa 13enm mwan saler ki gouvernman pe propoze. LDS ki an mazorite i ti vot kont, zis manm Parti Lepep ki ti vot an faver. Nouvo reprezantan diplomatik Malawi e Kiba in dir ki zot pou mentenir korperasyon dan domenn tourizm. Parey in leka dan lepase, se Minister Lasante ki'n ganny pli gro alokasyon. 950 milyon 403 mil roupi. Dezyenm lot minister pou ganny pli gro alokasyon dan bidze ki pe propoze, sa apre Minister Lasante, i Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen. Bidze ki pe propoze pour sa minister i 934 milyon 441 mil roupi. Minister Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, dan bidze ki pe propoze pour sa minister i 98 milyon 80 mil roupi. Minister Zafer Entern, 428 milyon 505 mil roupi. Minister Lapes ek Lagrikiltir, 20 milyon 141 mil roupi. Minister Labita, Lenfrastriktir, Transpor lo Later, 313 milyon 975 mil roupi. Minister Gouvernman Lokal, 121 milyon 826 mil roupi. Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, 38 milyon 411 mil roupi. Minister Lanplwa, Devlopman Lantreprenarya ek Linovasyon Biznes i pe ekspekte en bidze 25 milyon 384 mil roupi. Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima i pe ekspekte 44 milyon 354 mil roupi. Tandis ki Minister Lazenes, Spor ek Kiltir i pe ekspekte 68 milyon 444 mil roupi. E i osi annan bon nonm bidze ki'n propoze pour lezot departman dan diferan minister. Tou manm Parti Lepep ki ti prezan ti vot pour e tou manm parti mazoriter ti vot kont.